Aji rati etu, etu banai khabole ase. Etu murgi julabole gas nai. Etu para jui para julai kena banai khabo. Etu ase. Chang, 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 chang. Uncle etu ase, tai tu hodai yate nathake, tai tu Dimapur te bohe. Etu para moikhan aji rati yate bhat sat, bia hoile bi yate moikhan bhat sat eke logo banai ase. Etu ase. Ase. Sujang, sujang ni. Sujang de. Sujang. Aiya. Khushi para khabole ase de, aji rati tu. Itu kukai para aji rati tu special. Mungsu bhal para banai kena. Kholar adra dishe, boil dishe, shikya. Kiba itu boil la, kholar boil lage. Mokhan Tuensang te school pura time te tu mokhan iki logo thakishe. Hoilebi tai, moi tu school stop hoi jaishe. Moi tu itya tu bosti te hi bohe. Hoilebi tai tu itya tak school tai this year khotom hoi kena ase. Tai Dimapur te pore. Hoilebi tai tu bosti te nabohe, tai tu hodai tai, besibhag tu tai Dimapur te hi thaki ase. Aro mokhan hodai mokhan iki logo thakibole mon, hoilebi tai khan bi ki ki school pura pura tai khan bi alag jaga te, Dimapur te thake, hoilebi mokhan tu bosti te hi thake. Mokhan hodai mokhan iki logo thakibole napare. Itu pura aji rati tu mokhan yate iki logo mokhan sukha bhat hoilebi mokhan iki logo banai khabo bhabi kena aji rati tai ke bi dikhai di ase. Aro mokhan bi itya iki logo bhat sat banai khai kena church jabo ase. Moi laga uncle pura aji rati tu bishi special ekta banai rakhi kena ase. Bishi khushi pura khai ase de. Moi bi khai lobole ase. Khabi, khabi, khabi. Sido. Zo, zo. Nale ko mazo. Zo, zo. Kam busy thaka para, bhat sat bi bhal para banai nai de. Tara dali thaka para. Bishi bhal para pakai kena ase. Khai lobole ase. Itu tu moi laga didi bacha ase. Tai tu ghor bhitor te tai hi maiki hoi kena bohi thake. Sapha kuribole, bhat sat banabole, ki ki laga kam te, tai tu maiki para bi maiki ase. Tai tu bishi bhal ase. Oh, ake la mashi. Bhal hoise de. Bhal ase. Bhal ase.